Bira. Hoş geldiniz. Vazî xêr ve selamet. Xêr ve selamet. Se kena, wes a? Rindan, şima se kenê? Ma kî rindîme. Namê to çik o? Riza. Namê to Riza o. Riza, ti tika dewe de nîya, hene ma? Nîya. Kotî ya? Dîvrî. Ti Dîvrî der a. Dîvrî der a. Riza, se kena, çi kar kena bira? Banka de gurîyen. Banka de gurîyen. Yanî memur a, hene ma? Memur a. Ya no kotî ya vejîya ame Riza? Ya bira, bira, sus ya. Suala sema, tika di-hîrê çeku qesî keme, ka çi îşê to ta esto? Zincîr kerde vire xo ra, amo ta, tövbe, tövbe ya. Ha, uza memur a, hene ma? Memur a. Banka de memur a. Çond serr o memur a? 30 serr. 30 serr ti uza memur a? Evet. Rind o, memurîn rind a uza? Rind o, zerar nêkeno. Ti çi mekteb qedena? Kamu yönetimi. Kam, 4 serr? 4 serr. 4 serr kamu yönetimi qedena. Uza memurîn kena. Yo, nika şîşê ney sone mi ra ya. Ya. Şş, alo. Motorî ko uskol. Ha. Ha. Nişana. Ya, ne, ne, şş. Karabaş, ya nika Karabaş va ama şak nîyo. Bir nahet bira, bira, zelakını tora nika ya. Tövbe, tövbe, tövbe. O koyî de salat ma bî ya. Tövbe, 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 tövbe. Ha. Uza memur a. Evet. Ha, vaz. Ha, çi? Çi, çi? Şirşê to kirindî? He? Namê to çik o? He? Karabaş o. De sus, sus, hadi. Hadi, hadi, hadi. De hadi ro. Yanî şirozem de nika qayt ve şîş. Tamam. Teramen şîr ya. Ha, o şîr. Tamam. Tövbe, tövbe, tövbe. Koyî de ama salat ma bî ya. Heh. O şîr. Doğa kutik para to? Evet. Para to, ti gureta. Tersena kutik ya. Tersen. Raşt, zaf tersena. Zaf nîya ama tersen. Ha, onca ama. Ya verdan o qesî bikeme, di-hîrê çeku qesî bikeme. Suza. Tövbe, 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 tövbe. Şansa ma, talihê ma ya. Tersena kutik ya. Tersen. Ya. Tersen ama. Aha, aha. Ya. Tövbe, tövbe. Tövbe. Hizir. Hizir. Ha, o şîr şina ta. Sus, tut. Gwe, gwe, gwe. Hüdü. Tövbe, tövbe, tövbe. Tamam, bir de, bir de tamam. Hadi cebe ya. Tövbe, tövbe. Hadi çele ya. Tövbe, tövbe.